No shawee daqqoona bekke beeti beemi yaxxoono tunaba teephee qollee kiinoon neechiye mmune geta gaboo yesha. Kootteti taatee konjee yamee kaatto tunita shuune beeti shuunooche ikko qaawee teephoone. Qaawee teephee shuuraroo besheti guuttenatooch barbaree worafooch shuuniyoona gaawe daachon deewitoommoch daneheete. Hebdaachon ciinniti barbaree kitamteena boono waani wochoona qaawee teephee shuunoon shuunetoommocho danaheete. No gudoocho barbaree dubbiyooch qaawee teephee shuunee shuuraroo konjoo geda shuunee bee dane. Booshi daggooche ikkoo wotta Awuraadi katamee qeejjoon. Hanachinoo qannayoon Awuraadi katamee qeejjoon shuune beeti qaawee teephee shuunee shuuraroo tooshich qayemmo hoonoone tookki yagboon. No katamooch baalagerooche katamooch wotteeti xuggena'o beeteete. Ebi xuggena'och wotta gabini showo beete, gabini gochi qeecho beete gatoone. Ebi baattoonoone ubbe ashoona bi beeti bi daaddooch giishechoon atakiltoon oomi gaacho bi gabbaye ibeeti ittimo yecha aana wodde niqinnaaqe xoobena'on hallito negatoone. No halliti niqinnaaqe xoobena'ona woddoon wotta saakkayito negatoone. Shaayoochena qaabayi goyoon ciinnimmona baaroon ceene paakeejoona beddaahana no shuunooch ammo beete, qaabeteedoonon wotta masinoon gaacha'a awudde hektaaro idamba ceene paakeejoona no shuuneti shuunena'o beeteete. Ebbaattoonoone atikilto andi beddaahane to ciinni beetommo kuxiyaanon no katamooch caane waa bi gaache beetina'o beeteete. Ebich asho shaacooche keyo bi qaabihe ibeeti moyoon timo tuniya aana bi daaddooch beeti showoon ubbe ashoona teknolojiin gaachee uumiyo bi qaabihe beeti kaattoono kootichi timoona andi gaawe shuuraroona bekke beeto. Arobatoono yaw goyoon zamaniyo qaabihe woy mekanayzeshinoon gaacho qaabihe beeti timo yecha aana tiraaktero kemetoon, no kemet tiraaktero qaabi yadimocho tuneba, yoochi yadimooch macho bi aani ibaare daami bi gaache beeto beeto. Gattoona gaacho yaaf woddaaboon noon no gocha beeti goye siraatoon gubbochi tone ibeeti digenoon no ichiti timoona asho tiraakteron tarni kaattoona daammi bi gaache beetina'o beeteete. Ebi bi gaacheti timoona wotta waati daacheena'o woddeena'o negatoon. Bi gato amone la, shoo beetena asho shaacho qaawiyaache, katamooch showo aalla ibeeti mooyo qaawiyaache, katamooch beeti showoon ubbe ashoona bi gaach bedde likkoona bich beetommon gaacho qaawihe beeti timo yecha shuuraraa beetoone. Noona tookki yagoom gedditi Awuraadi katamee qeejjooch qaawee teephoon uumiye toommoch beeti gochi qeechina'o qaawee teephoon uumiyoona besheti gooroch gaachicho boono tunoon biriiteete. Hin taato gaawatoon noochi gaammo no shuuni aana biro mataa beetone. Illa baree ageto waa beeti asho, ebi biitti jira mochani bi gochi beeto gedena'oche. No gijo kibiyo qoccaanooche. Attechi kibiyo qoccaanooche. Shuunetoonone. Shuuna aanooche. Aafo shuuna yammara no beetina. Girech maabero geta genni guddo no waa'i geta don ballaachin mazgabito. Gennoon mazgabe'i hammi nooche. Mulee ano atton dee iboon geda gocha yammara aanooche. And gaawe xeeno no beeto. No mechee, no loo dabban beeto. No foo no loo bira beeto. Yeeri gallato beeto. Ebishe shappaachon and goyi daakkehon, shuunee daakkehon, diccehon. Aana gattee qato muucce no and gut kaashe gatto gocha beeto. And maaco aajja aanooche. Keeje maacon no kemmo nooch keeje maaco beeto. No and booshin ariite. Shuuna no beeto. Kiraawon ballo geto ballaacho getee. And woda aanooche gaawe xeenoona gaawoon toono shuuna beetoone negatoche. Yemmartoche yemmara'a ooge lewux araneeton. Gattooni erettaano gocha beeton, qaraa gocheton, kaashe gatto gocha beeton. Wotta maaco kiraaya ano caana beeton, gillo caana beeton. Ebin ikke maasooche baaro gocha tero baaqero gocha aana gutte keeje kontaal daniyaanno. Andin baalemuuyo katamiya saaderoona wonna xaariyaana gidgiddoon qoxaaxxare'i asho woddiimmi. Ane baalemuuyena'o katamiya saadero kisho geddi getena daakkoona noochi dego ichetoona shuuna qaa aannara na'a wodde lewux ara naach aan daakkoona gaba'a shuunetoommoch no beeto getoone. Hagoro ta dasse noochi indon fawuro hagoro immete. Fawuro bi manicho indon teephoon ciinna aanooche, oogicha Yeerin gallataanooche. Noochi waa beeti no gibirnee na'on oogicha gallataanooche. And amo qaayoone, and alle zuuriyo iritto beehe ta ginu gaatane. Andi kaate waayeshooche zuuriyoon deebiyeshooche gediyeshooche aacoon yaashi maadane no uchechemmo getone. Annu hammana ittish gaaxxammato, ittish wommona oogicha gallato. Ebich ando tunegaatana'oche no gubbotti yaacho no shuunoono, annooba no beggeti be'o, haggor dassatinyo tuna aanooche, ando shuunehoone, kupphaan no beeto. No kupphito no gubbotti yaachoone. Illa shaacoon yoohone. No mechee no buusho xaqlallo no megenna shottiboti no gedana'oche, buno guppina'oche, no wolloocho gubbotti yaana'one. No baalemoono daggafi gedena. No tookkitooch tiyaane boonosh waa, Yeeri boonoshich imba. No tokkitoyich na tiyaa no getta and waateete. Ella no waa beeto no ne aajo no gattoon gedda anoche yaricho yare shookki, daappocho daappo shookki, gaawo toon no shuunaabe. Gaawe xeenoon no baaleemuyina'o no xeenoon no shuuni boon beeto. Aaco no deebi uchaa beeto. Amiyo alli qaanoon, amiyo beemi qaanoon. Qajaa anoche yaa beeto, ando shuunaa beeto. Shuunooche no wottemmo aalloon andi mangisto nooch. Digaafo tokke daggafi, ando daggafi beeto, Yeeri bichimba. Yeeri no taatoon diggiiba. Gaawe salaame gommone, salaame shuunoona no shuune shuunooch. Ebich Yeeri gallato beede getoch ta yaa beeto. Ebommono yechet natooch uumi yetoomooch boono beemon mallettoona, ebicho gaawe malloo wotta kitaamtooch gafet mesno beemo tunoono briteta. Shuuna ano geta waati attoona tookki waati baaji kisha gano maay. Aabich baaji kisha gi. Ciindo beete, mune mo beete, andi bi yechi beeto beete, andi areechi guddo, andi yechi beete. Ebi ceelli beeto, lekkone, ciini nooche ceelli beeto, boonoshi muna aangiye. Shaano aangimmooche bi aangi beeto. And ebi bi wuce gaata, andi hini atte kubbi atte wudooche bi wuce beeto. An wuciyemmo beeto gotta. Ebin no ariyaa an boon ariichi no wucaan no beeto gotta. Leqqi, bi immana maaxxi maa beetona amiyo. Bi aallemmana wotta shuukki aalli beetone. Andini amiyo bira neemi sa'aatoocho daane ricciye. Amiyo aallemi sa'aatoocho bira goona aacosha ihon. Bi bilookkeera goona sha'oon, bira goona aacosha ihon. Kechit mocoon wuxiyemmatto gedoon. Endegenaani bi shaggi beeti adeegoochi kemikaalo boono miiton. Hini maa beeti waagoochi atto boono miiton. Gutta keja gedoon, bi uumbemmona diijicho gedoon. Bi hammi sheya beddimmon zangecho gedoon. Bi sheyimmona aafecho gedoon. Keja wodde deego immi boono beetina. Ibre gaalli shaggi bee maayina wurqe na'ona getona. No shookkoon tii fordo ba duppa'a. Qeccashi no gidda beeta. Eboommi deego. Bare aabo, bare amiyoona gooche beeti. Deego ba aallo getone. Handin hadurina aanna laggo beeti lewixo. Ingukke aabo busho dichimmo boono dichi, i boono miiti deegoona. Ebi busho maay aallo dicaanoone. Maayo doone ini handin maaya bushoommo geton, hinte epho geton. Ebina gizoona tiijoona, gizoona qeccoona, gizoona wochoona, gizoona goonon, noon doji no baaleemuyo getona, ebochi deegoona hinichi idgeto besha. Ando ta hini no ta Gaawche, Gaache shoche, Billoocho ta yoochi shaanoon, Gaawche wotta Goye shoche baaleemuyoon tokka dege no kicheemon, baaleemuyina'on tokka degoon qaawihon. Illa boono aalle qaata no ikkeexi ebi aaf gocha, ebiyommo gaacha yaachu. No goya aroocha deshi echene beeto. Shokke guudoone macaa no rupaa beeto. Alla teepho no gocha yaan noone. Illa ta shiijatooch ta teepho gocha yaa ta kotem koto alla. Teepho gocha yaan noone. Teepho geto alla aanno bajammara'a mokkoro no gedato. No gedato shoche ando ka Yeerin gallato, itti shuwaato sho gallato ando teephoon. Ando ta yeshi Goye shoche, Gaawche shoche tagbaaro no bechemmocho gallata. Wotta yoochi shaan. Yo ele showo diddemmone. Ebi gattoone xiqa miimoone xiqa gaata showo gonde inooche gado tune. Shuutto kechi. Andi showoon bi kachi hini kachimmona maakko. Wotta shaanichi yaroon nuure palle guno gooche. No doyitooche yammara no teepho tiija, aroona daazolo kema. Are gijoon gatto kema, miimo kema, maco kemaacha no, are gijooche tiijaa nooche. Shaachi aro xiqilo kema ana. Shimitte aango ama. Ara shimitte me biroono kemme, ta shacceto aallo. Arooch, arooche, are gatto, gattoon kema, are gattoon keraacha. Maco kema, bicero kema. Oocho ba shaano tiija caanite. Ando te hini tiimmona. Miyaaziyoochin aro tiimmona Maggaabit daggo, Yekkaatit daggooch hini madekaamoochi hinin qeccoon. Illa are gubbi shaashee ka no duukketi yaroon tiija azi wuro beshiya bi maasoon wocha gochoon. Maayi gubbi yooyite babaqe. Goyooggiya ana. Hin teephon cannaqiyaanoon. No kiiso gijo geddaabe, no baanko geddaabena, teephe shuuno giyo. Gutta shanno keja shanno no goyi gaata cikki koshilleen bi qiti. Andi naro gaawe xeeno shaggi. Gaawe busho gaannichi bushommone geton. Gaannichi busho bachiye uuri kechi beeto goto. Gaannichi bushommone, eboomi shuuno ta gallatiye. Noonna ciine itoshi baroona gimo hakki. No taro beeto beete, no tarooch shuunemmo beete. Shuunemmo andi hagori taro taadde getti beeno, qajji bo getina. Baaleemuyina'o ebiyoochi ittomma gochi bee getinooche. Andi hin ikke shanno gochitoni ciinemmo tojine. Andi giija ana gochi beeto. Bo gochi gammo boochi buni attechi, gijo andi giitone geton. Aanno ba qajiti doon Taaddese Gebri. Hagoor ciinni dassate iggito. 1 hektaare showooch deshinich beete qalla ciinni qajitinoone. Ta caamo gaaccemmoyichiye. Ta onna gocha ta ariyaanoone ii beetino. Hagoor dassate ina'oche. Awudde asho tune imalle ina'oche giiteete. Gii ina'oche andi ndoom teeppho ciinona. Boocho dassatenyo tunetone. Bo dassate ina'oche. Illa ta illa gaawetone. Illa bi shagenaan ta beeggemmo andi ittishi geto taan daamaache bogota amo daamo qaje gaawetone. Andi zuuriyoona amon deebe shoche ukke shoche gaawuche shoche malloona mooch ga yaa'anoche yaa'a getteto. Andi Yeerina ga gadaqoche no maabito. Aabo shataanina'o. Aabo no shattemmona ayizo aaco uchibote iyeete. Koore biirooche boono biiro kotiyaacheete. No loo boono beeto. Maachache yemari qeyaana amooche yemari baalemuuyo. No ambi beeto. And anaachi gutte zuuroone hinich baalemuuyo bi wotteto. Maadda gatto no gocha waate. Aaco uchibe bote. Wotta zuuriyoon yeshiyo emmonoone. Wotta ittin macha zagajabe bote boon genna. Noono maason no beeto. No toommooch. Ni huqiyemmonoon qiye boono beeto. Yeeri boono taatooch boonoon qiyeba. Yeeri boono koshooch neexeba. Awuraadi katame qeejje goye yuunitooch shuune beeti goye qoppechina'o gochi qeechina'ooch qaawe teepphe uume gorooch boono immi beeti degoona bare shaahim qeena'on dabbim hinnoona biriitete. Hini shuunoon no giyaayeena, ooge batti batti ooge maggoone. Andi noochoo tuneba gochi qeyi beeti shuuneechina'ooch oogichi kettemmo tune bekke getone. Hin no showooch shuuna no ariyaane shuuno gam noona bekke ii aannoba wuxxeetaamme tunoona andi wochino wuxxe 10 hektaaro, yama andi hinich 5 hektaaroone no shuunato, baro xaa'oocho beete tunebaan inji hin qaxe noona keejje guuppho tuniya no shuuniti shuuneena'o beeteete getone. Ebiche no shuuniya beegaatina, hini gochi qeechina'o gaawe hinnoona hammi beeti imirikim mooyone beeto getone. Ebiyo aaf batti batti no waa beega yaa'oona tiya waa no waa beegaatina noon ooge maggo tune bekke beeto. Andi no yaaheena boonoshiyo dastenyena'one, no dastenyoone. Ebich gimmi haggemmone, batti batti no yechito amone, daappo yuudo beeti booyina'o beeteete. Ebich taato tadambe bi reeji beeti degeena'o beeteete. Ebi degoon daamoona no gochi qeechina'o gaawe wuxxeetaamo tune kexo shaddito, gatto hajaano gatto hajiyemmo, kexo hagaano kexo bi haggemmi hinneena'on no hamma beeti hinno tune. Qoodooch shaacooche keyone ii beeti meri qaalo bee qoodooch shaacooche kichooch no gochi qeecho gabiyoon gamichi giijoona tuneba haajooch no daama beeti hinneena'o gaawuchi imirikimmina'one. Andi no ciinna beeti teeppheena'o imirikim hinnoone. No hammeto batti batti aaco oogichi noon aynikki aalletoona aacon AGP digaafoona shuuneti kanaaleena'o beeteete. Kanaaleena'o maggo tune hammitina'o. Andi digin no hammeti aqwaamoona tuneba, sharoon tuneba, woxxaroona daakka dego noomina teeppho gaawe daphooch beete getone. Ebi teepphoon no shuuna beegaatina hini alla maasaallo beete, maasechi gochi qeyi beeti maasechina'o beeteete, maasaalleena'o aalleete getone. Ebich woxxaato getaache, genno getaache, gurmaasho getaache, geeno getaanoone getone. Ikkotta guruppoona keejje budinoona shuuneti gochi qeechina'o wuxxeetaamo tune yeesh boonoshi shaddiyemmi hinnoone no shuuniyaato. Inni ni waawe teepphoon ciinnimon itti ciinnitoommon. Ooch iiche beega shokke celli showoone getone. And waa ciinnimootta efiye kemra gooch eboommi miritoon eboommi qeddoon ciinni geto oogemon. Ebi ikke daachoone dammon. Amooch ikkemmo bi colle beega bi colloochine bi daacho deemo tunoon arche bo tunoon no ciinnitimo beete. Ebichi hini ibbeenno gochi qeechina tuneba ta hinicha gaawe amaraaci tune bee gaawe temokiro tunemmo amone. Bi shuune kocoone bi shuune beete. Kocoone shuune bee shuune ta daachechone. Ebichi hini ara ide gochi qeechine kokkoce boono shuunemmona. Wondi getebe heete shuuno beete. Aachi uuche shuuno beete. Hini bari bare hini biiyon buusheechi. Woy asiizo geddi shuuno beena'o beete. Ebin aabichiyeete. Ikkotte boonoshin moona giido ikkochi aabichiyeete, boono kechashoon geddi inna. Ara ideno ikkooch shoohobo ikko tookkin boono shooki beeto. Shodo be ko shodiyeete. Atte wuxo tuno ikko tookki boono shuune bee shuuneena'o daachi tunoone. Kocoono shuune shuune tunoone no ciinna beete. Ebich andi aanni hagoorin bari beeti mo amone. Aanno biye nooti hamoon amma dicciitone. Aache kishe rebo dicciya no shuunito beetone. Aanno 4 hektaaro shuunoon hagoor shimite tepa 5 hektaaro tunoone. Ebari itte ciinnoto ikke booti guupphoon baachiye. Andi bee bare bootooch gutte guuppho shuune shuuneena'o beeteete. Gutte guuppho shuuneto beete. Ebi geto aannecho hiya gorchon bari beeti mo tunoon gaafsan qoppa be waati mooyina'o beeteete. Ebiche illa irte mooyina'o daama beeti mooyina'oche shiicha qidimono qanni qannina'o beeteete. Ikkinno yare waago aaxxu tunoona worafe taatoon echi tunoona yanon dego, echi tuno dego immiteete. Worafe taato yaro immite. Hini beeti projecteena'o deggiteete. Afer madaabra malen yuuriyo tune badaakoono deggiteete. Are degoon deewa aabisan no ito. Hin no gochi qeecho bigemo tunan shiichan getone. Maaso qanno deewa tumiton. Ando wotta yuuriyo qanno beddite. Andamba wondi itto ciinnitoommon. Aroo beeti maaso beete bo yuuriyo ikkine guudo giite getone. Battota guttine guudo gutta uddo udden bi geemmo. Ebich eese no hamma beeti hamina'o guudi guuda biche mina'one, yaachi daacho no deemina'one no amana beeti, shuune no shuuna beetina'o. Boo'iche, ikke boo'ich 60 sentimeetiro woy 40, 50 sentimeetiroone. Boo'iche boo'i bi gii beegaana ikke boo'in aacon no dufi gaadle laqqaqe yeesh teepphoon bi maya maachemmooch. Digaafo noomo qay gaana arso adero aanniyo beyo wotta hagoor giishecho shaashale ibirane too'amonane. Doyi bi hinnoonaan bi alla maasooch gawki aacon boo'ich bi geddi beeti hinneena'o beeteete. Guttinnoocha yuuriyo 1 hektaarooch iiche beeti daappo beete. 0.5 geta iiche beeti daappeena'o beeteete, yuuriyeena'o beeteete. Boonoshich iiche beegaana aaco no ucha beegaana maadda ikke ara 2 saatooche 3 saato bedda uchiye. Homikka 11 saatooche tii'i 1 saato beddaanane uchii beeto. Wotta yuuriyoon no xaqqame gaache bee gaana aaco uchano geto tune gaana aaco bi 12 saato anahon yuuriyoon shookka no geta maadda beddaana. Meen yuuriyo bi ooyo qayi gaana teepho michoo hakke getone. Ebich 12 saatooche tii'i xumikko bedda shoohaa qeyi'i maadda aaco bi yoo qayi gaana. Hini teepho bi gaache achem goodooche bi wommi digaafoon. Maadda tiya noommi bitine'o beete. Gosso waane quyee beeto waana. No gettaa bee getoon waa inana. Yuuriyo geddemmo qaane 21 beddemmo, no 21, qaane 21 beddemmo yuuriyo geddo. 35 ba geddemmo no getta, 35 ba geddo no bi waane quyee beeto. No waane quyee beeto wotta. Hinte teepho shookke qaano ariche. Dambe bi wonditi battan iino to shookke qaano ariche. Ebi qaanooche qaano haddibe eche getena. Hiyaa ikkemo beddimmona aabiche. Shodi wuushe shuuno shuune. Areellooch aabiche 35 ikkinne guude yuuriyo giye. Eche wotta. Eche kuno oorasi yuuriyo ambichooche aachemo beddimmo wotta. Guttinne guude yuuriyo giibe eche bi hammemmo tunoon. No waane ichee bee dego beete. Guttino wotta, aaco ucho getone. Aaco shaayoocheena. 3 saato, 4 saato beddi aaco uchaachemmo tunoon. No waane boono daamo qaawiye. Amooch aaco bi uchii beeto. Aabo xooban beetena maaddooni aaco bi uchem. Yaa 12 saati heete keemo bedda ucheete. Boono bare shuuno hammi echeete. Wotta waa abicheete. Ma 11 saato beddimmona, 11 saato xumikko beddaana mandire ham bedda aaco ucheete getone. Ikkino bi no waane boono daam beete boono. Baroo wotta. Yuuriyo boono geddimmona. Yuuriyo ingidi baahiriyo. Biich baahira amone, aabe toommooch woyi aabe no hoyi gaatena, hini maayo michiiche beetem. Ebich amo boonoshin qaawiihe, yuuriyo boono geddemmo, woyime wootto tuno, aabo giimo tuno, boono shookkemmo. Eeshi hoyiti wotta aabichi boono getem, aaco boono uchemmo tuno booyo. Eechoon boono e gaatena, and saato yuuriyo boono ookki ham gaa yaachin keeqqo shuu'ishe getem. Amooch michee baahir bi beeto osho. Ebich ebin booyo, ebin dabbiyon, eecha hannoona bi ikkino. Guttinoocheena boono dabba beeti mooyina'o amone, ikko aaco boonoshin bi yaachemmoch. Tatoona yahanaachi ko uchi gaatena, wotta yaach okkitina uchiyaachemmoch. Ebin tookka booya boon tookka dego immana weetena boon shuune bee shuune tunooni ta qoppaabe waato. Ko. Katame Qeejje guye yuunite wullee no boqoodona. Katame Qeejje daqqoona taato kotiiti kaattoon dabba kuphii ta shuunee beeto tunoono biritona. Ingidi taato batti batti 2015ch, qaawe teepho shookkemmoch, bi kindiiti ballatoona, no 4 hektaare teephoon no gochati hinno beete. Ebi 4 hektaare teephoon hinich no goyi gaa saatoochoche, ebi dihdaarena'on gaachittino tuniyemmochoche, no hammee xiiqqeena'o beeteete. Arooba, ingidi, silxanena'o beeteete, ebi shalligoon shaddoochoche, gaachechi gruuppena'on, daacho daniyaachemmone ii beeti shalligoonoche silxanoone no tiichato. Qopachona silxanoon immaa tiichohon. Ebi shalligoon no tiichatoye gubbooche. Boonoshi gaawe daachoon boono danemmona. Baalemiyo katattaleqqi. Axxaqaalay katame astedaaderooch beeti ammeraare digaafoona. Axxaqaalay katame astedaaderooch beeti gibrinne kooreekechi hinich maddabeti baalemiyena'o beeteete. Boonoch digaafoona, boono daneti wuxxeetoona. Wuxxeetoon daneqqi boono hitoye gubbooche and waammi yarimmoch shaano shookkiteete getane. Are kaawo xebbooche gatto kemeteete, maco kemeteete, wondilla ingidi boonoshiyo gallaxitoommonoche. Boono nuuroon shadditeete. Boono shalligoon shadditeete. Boonoshin ciinniqqi bare asho waa giite getone. Arooche tiiqqi amone, yoochito shawo baabbi qeyaachemmoch amone no hallito, yoochi shaanon boono shuunemmoche no hallito. Yoochi shaanon dota dego immana shuuneqqinoche, ando gaawe daachoon, boono kexon, halliteete, daneteete getone. Ebi amone girittinooche kichemmi gujje ministeerena'o kotiiti shalligoon tooci yoona, boonoshich gaachedhi akkabaabo no gaacitese, gabiyocho kichidhi, anno bandi mangist saratinyo kememmochoche, katame astedaaderooch caana qene daammaqqa teephoon no kemmo tokkitan. Ebi geto amone shalligo tiishe bi getochi. Yaach asho gaawe mirtooch bi shaggemmochi bi getochi. Ebiche tiimona 2016 M. N.ch qaawe teephoona, 10.5 hektaaroone no yamito. 10.5 hektaaro yamaqqa, 8.5 hektaaro toocito. Inde shawoona bacciyaqqa danito. Ebi 8.5 hektaaro, aannooba 4 hektaaroone no gocheto. Hagoori 8.5 hektaaroone no ingrin gocheto. Ixifooye 50 persentooye damboone no daakkito getone. Ebi amone bi ciinnii beeto, katame astedaadere daqqoona, arooch beeti gochechina'o, shallige shaddoon, teephooche daache bi daanoon, boono shalligo shaddiqqinoche, boono nuuroon, boono bushiishoon, boono kexoon, boono shaddoona inoche, boono shuuno giitone. No waan katame astedaadere no te bariti kaattoona no shuuna beeto, ikkinoocheena adderejaajetoone. Woxxaatoon, gennoon, bushiishoon, aqime dakkaamoon, giidechon, giidaalloon, shu beete sebe giide gaache hinnoon tateti kaattoona mulinolla geddaqqane no gaache beeto getone. Ebichi gaattoona keejje bootooch, hinich keejje booto kociiton, Deshkuut betta baro beete, Eermochan dobommo beete, eecha kocii haqqanoche woxxaatoon, maadabiro digaafo gedda, yuuriyoon digaafo geddaqqanoche, axxaqaalay gibaatena'on digaafo geddaqqa, muyaawi digaafo geddaqqa, baalemiyo heyooch gutte keejje kaallo bi wottemmo tuniyaqqanoche, and bi daachooch ebich beddite getone. Shallige dico waate ta immo cikki tiyoon toonone. Ingidi waanne mooyo girittinooche hini asho kechiqqi wuxxeetoon danee bee bi woomon ciinnimmo aannooba goyaane asho hagooran gochite getone boro hin ciinniina getane. Shalligee dico ebine ikko. Guttinnee shalligee dicoochira aachi gaattitinooche nooche. Yoochi yarimmee teephee shoohoona, qaawee tarimmee teephee shoohoona, barbaritinoon, gaachi bariyoon qaayi. Macco bulla getone. Baddi beeti macco tine gaachi barbari uyi qaayi. Qaawee yarimmoo shookke bee teephoo mirt ammonone. Mirtoo gaachini bi immibeeto. Amoyicha geti gaata, ikkinnoochena aaco teephoo bi qaawiti saatooche biich beeto. Oye yoochi yarimmoochoche amiyoona shookke bee qoodooch, amiyoo beemmonoo danete, aallemmonoo muccite qitishe bi gette. Ebich tuneti qoodooche, qaawee tarimmooch, aaco bi qaawiti daqqoona iche. Aachi gaachite hini no wotta, no shawee, no Kafi shawee, aaco beetone, shawoo beete, ashi giidoo, woddee ashi giidoo beete, ebi giidoon ikkoo qanajja qaawee teephoona no shuune gaata. Maache no gijjaa bette bee qollitinooche. And no kechetoommonooche daakkoona indegenaa michi yaqqanooche. No aane maach no daachiyemmoch tuniyoonooche, aragaggaxaa beenooche hammohone getone. Taateenoo angujjee ministereenoo immit harchoo beet. Ikkinnoochammo no boono immito keyida wode minda. Keyida wode minda abaale wona amiraaroo nooch harchoon immite. Aaci naabchaa nee no xaggani toono. Aaco hakkiyaane mooyo nokishooch aallo tunooniye bekkiyo. Ebich amone nallo aaco ufeqqinooche waatache bexa aaconi sharoo dechi geddiqqi deggiqqinooche faxaroona. Fixnetinna faxaraan. Faxari inooche ebich baalemiyoo degoo immana. Axxeqaalay ciinnim kuxoo degoo immenooche faxari inooche aaco baddi bi hammi beetooche ama wottete. Hach wotteqqi nooche maasoo bi uchemmoche. Ebi amoone no kishooch beeti mooyo hakkiyaane mooyo aallo tunoon arichiyooche getone. Ebichi kaattoona andi gaawe daqqoona aree aaco ha wotteqqi nooche maasoo giiqqi nooche bi uchi beeto beete. Ebich bullee akkabaaboocholla beeti aacina'on tatoona macco gaachemmochoche bulliyolla bi iiqqi iiqqoona beteley qaawee teephee shuunooch biyeechemmochoche oogeti wochoon beshi. Qaawee teephoon bulliyolla yamireeshoche aaco beet booto. Aachi aaco beeton aacon oppo iireesh. Aaco beeton ufaa beet aacina'oche deggireesh. Israa'eeli firaafiree maratoona ikkinne bee tunaa beeto. Noochi yoommi wooce aaco tonon beeto. Ebich noaan gamini aaco beete, gamini shawoo beete. Gaachee iritoo beete. Ebich qoppecho wottana amone, mulee qoppecholla dabbiqqi nooche katattalo bi qaaye. Qoppecho dabbo qa gagwaagwaallo. And bi teepho, ambichinne esimmo, arash mittine qeemooch, atto bi ichemmo gaata. Shaasha uchine qeemooch, yuuriyo bi ichemmo. Aachine qeemooch, eboommo orderoona bi hammemmochoche, bi iche beeti atteena'o beeteete. Bi iche beeti gibaateena'o beeteete. Ebich qoppecho katattalo bi qaaye. Qoppecho maadda gatto, gochecho bitiyaanache, shago bi qaaye. Dabbo bi qaaye. Qoppecho dabbo boono qayi gaata, gochechina'o wuxxeetaammo tuniyaache. Ebich and hin teephoon no ciinnaa beeto, aafi teephoon no ciinnaa beeto, qoppecho dabbiqqi, katattaleqqi, ebi uxxeeto bi shakkiitochi. And boono shalligoo shaddeete. And boono silxeeno imo hakkiyeete. Hini beet arso addereenoo, bareenoo silxeeno imo hakkiyeete. Bareenoo silxeeno daammi boono. Gaawi daachoo danayeete. Eboomon wotta, no Kafino tuneba, no shaweeti ikkoono tuneba, gaawuchaqqa teephee shuunoon no shuune gaata. Qoppecho bulla bi halaafinnetoon biich beeti shuunee wuroon bi keyi gaata. Gochecho biich beeti shuunee wuroon bi keyi gaata. Oogee daachoon danoo bi hakkeemmoomonooche awuraaddi katamee astedaaderooche aanno ba gochee teephooche no danee daachoona. Hagor wotta no ciinnaa beeti ebichi daqqoo bedditi teephee daachoo bi immemmo tunoon arichi bee teephee daachooche ciinoo hakkeehe ii beetone ta wocho besheemmo. No katamee maccoochi tinaba no katamee gurmaashooch ta besheemmo wocho. Nokishooch beeti gaannoo shuunee ii beeti moon esho qaawiye. Ebi shooye gaannoo notta nooch beeti giidoona shuunee ii daachecho tunoo no qaawiye geta no. Illa ashoo bi shuune gaata baache shaaxooche bi kechemmo. Shaaxooche keyooch baa tuni ambetena, daggi gabiyoochoona no tunemmo gaata giddiyoo hakkimmi gabini shoo beet shuunoo hakkimmi kishoo beet qoodooch shuunee reesh ikonoomin uumi boone ii beeti wochone. Ta beshe. Oogeti no dabbechina'ot, taato teephee qollee kinoon tiishoona bekke bee beemiyaa xoon kettiyooch bi kottit qaawee teephee shuunoo beshe daachoon bi deewemmoch kupphi shuunoo qaawihe yem wochoona no programoon tooceton diggi bot.